Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Hey, hey! Yay! Okay, let's go. Hello! Hey, hey, okay, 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 okay. Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Aha! Hooray! Hooray! Come on! Woohoo! Oh, okay, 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 okay. Here we go! Yay! Hey, hey! Aha! Hooray! Hooray! Here we go! Go, go, go! Yay! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Aha! Okay, okay. Hooray! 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 Thank you, thank you, thank you! Oh, okay, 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 okay. Holy moly! Oh, boy! Aha! Hooray! Yeehaw! Holy moly! What the hell? Huh? Hello! Aha! Okay. Come on! Okay, let's go! Yay! Come on! Okay, let's go! Hey, you! Hey! Hey! I need help! Okay. Holy moly! Hey! Yay! Okay, let's go! Aha! Come on! Oh, boy! Come on! Oh, man! Oh, boy! Hooray! Hooray! Hey, you! Hey! Wow! Thank you! Bye! Come on! Hooray! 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 Okay. Come on! Okay, let's go! Uh-huh. Okay, let's go. Hey! Aha! Wait a minute. Holy moly! Come on! Okay, let's go. Come on! Come on! Hey! Oh, man! Aha! Woohoo! Come on! Woo! Hey! Woohoo! Okay, let's go. Come on! Thank you! Okay, let's go. Hooray! Hooray! Woohoo! Yeah. What the hell? Oh no! Come on! Let's go! Yeah. Come on! Oh no! Huh? Oh no! What? No way! Aha! What? Hello! Aha! Okay. Okay, let's go. Hey! Hey, what happened? Wait a minute. Let's go! Come on! Let's go! Woohoo! Come on! Let's go! Yes, yes! Hooray! Hooray! Thank you! Okay, let's go. Yeehaw! Aha! Let's go! Yahoo! Come on! Okay, let's go. Yeah. Woohoo! Oh, boy! Oh, boy!